بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اج 8 اپریل ہے اور 8 اپریل ایس حوالے نال اک بڑا ای دل نوں دکھی کرن والا دن ہے، کیونکہ پٹیالہ گھرانے دے بہت ہی خوبصورت گلوکار اسد امانت علی خاں اج دے دن ساڈے کولوں وچھڑ گئے۔ اور اسد امانت علی خان دا، جس طرح میں پہلے دسیا کہ پٹیالہ گھرانے توں تعلق سی اور ایہہ پٹیالہ گھرانا جیہڑا ہے، موسیقی وچ بڑی اہمیت رکھدا ہے۔ ایس لئی کہ ایہناں دے پہلاں والد امانت علی خان صاحب، فیر ایہناں دی پوری فیملی، ایہناں دے بھرا شفقت امانت علی خان تسی دیکھو، بھتیجے، حامد علی خان دیکھو، اوہناں دی اولاد دیکھو، تے ساری فیملی جیہڑی ہے گائیکی دے حوالے نال بڑی کمال فیملی اے۔ اور ایہناں نے فیر کلاسیکل، نیم کلاسیکل تجربات مسلسل کیتے نیں موسیقی چ۔ اور کیونکہ جدوں تسی سر تے قائم ہوندے ہو تے فیر تسی سر دی بنیاد تے نویں تجربے کردے ہو تے اوہ نویں تجربے جیہڑے نیں، اک دنیا نوں حیران وی کردے نیں اور اک نویں شکل وی موسیقی دی تہاڈے سامنے آندی اے۔ تے پٹیالہ گھرانے دے اسد امانت علی خان نوں رب نے بڑی چھیتی اپنے کول بلا لیا، کیونکہ 1955 چ ایہہ پیدا ہوئے نیں اور 2007 وچ لندن چ ایہناں دا ہارٹ اٹیک ہویا اور ایہہ رب نوں پیارے ہو گئے۔ تے بڑی گھٹ عمر چ ایہناں نے بڑے وڈے وڈے جیہڑے نیں اوہ کلام گائے اور ہر طرح دا کلام اوہناں نے گایا، جیہدے وچ گیت، فلمی گیت اور کلاسیکل، نیم کلاسیکل، صوفیانہ کلام۔ اور پنجابی دا اسی خاص کر کے گل کریے تے اوہناں دا پنجابی دا جیہڑا گایا ہویا خزانہ اے، اوہ ساڈے واسطے بڑا انمول اے، کیونکہ میں سمجھنی آں کہ اوہناں دا جیہڑا اوہ گایا ہویا ناں کہ ہالے نہ وس او کالیا، عمراں لنگھیاں پباں بھار، ایہہ جیہڑا اے ساڈے سب دے جیون چ کدھرے نہ کدھرے اپنا حصہ پاندا اے، کیونکہ اسی سارے کدھرے نہ کدھرے پباں بھار ضرور ٹرنے آں جیون چ۔ اور پھلاں دے رنگ کالے دسن لگ پیندے نیں۔ تے اوہ میرا خیال اے کوئی بندہ ہووے گا کہ جیہنے شاید ایہہ گانا نہ سنیا ہووے، ایہہ کلام نہ سنیا ہووے، ایہہ خوبصورت ٹریک نہ سنیا ہووے۔ تے اسد امانت علی خان نوں اج اسی یاد کر رہے آں ایف ایم 95 پنجاب رنگ تے۔ تسی اوہناں دے گانے سن رہے او، اوہناں دے حوالے نال گل بات سن رہے او، مختلف لوکاں دے سنیہے سن رہے او۔ تے ساڈی خواہش ہوندی اے کہ اسی اپنے جیہڑے ساڈے لیجنڈز نیں، ایہناں نوں خراج تحسین پیش کریے، ایہناں نوں یاد رکھیے۔ اور جیہڑی آواز اے، میرا خیال اے کہ آواز دا رشتہ تے کدی ختم نئیں ہوندا۔ وجود نوں موت آندی اے، لیکن جیہڑا فن اے، اوہ تے باقی رہندا اے۔ تے اسد امانت علی خاں اج ساڈے درمیان نئیں، لیکن اوہناں دے گائے ہوئے گانے ساڈے نال نیں۔ اور جدوں اسی اوہ سننے آں، اوہ کلام سننے آں، اوہ فوک سننے آں، اوہ فلمی گیت سننے آں، تے فیر اسی سمجھنے آں کہ شاید اوہ ساڈے کدھرے آلے دوالے موجود نیں۔ خوبصورت انسان سن۔ اوہناں دی ہستی جیہڑی ہے، اک خوبصورتی دی علامت سی۔ ویسے وی تکن چ وی اچے لمے سوہنے بندے سن، لیکن اوہناں دا مزاج بڑا ای خوشگوار اور مزاح اوہناں دے مزاج وچ کٹ کٹ کے بھریا ہویا سی۔ کئی واری اوہناں نوں لائیو سنن دا اتفاق ہویا تے بہت چنگا لگا اوہناں نوں سن کے ساہمنے بہہ کے۔ تے اوہ جیہڑا اک تجربہ ہوندا اے ساہمنے بہہ کے سننا ایڈے وڈے گلوکار نوں، میرا خیال اے اوہ بڑا نویکلا تجربہ ہوندا اے۔ تے دعا کرنی آں کہ رب اوہناں نوں جنت الفردوس جگہ دے۔